Моря хүн. Вандан. За, Вандан, шамда Шэнэ жэл тухай нэгэ жаахан юумэ хөөрэхэм гөө. Шэнэ жэл яажа угтадаг бэ, хүндэтэ хүбүүмни? Гоёор шэмэглээтэй хасуури, бэлэгүүд, амтан эдеэгээр бялтарма шэрээ — эдэ бүгэдэ Шэнэ жэлэй эди шэдитэй байдал тогтоодог. Үхибүүд Шэнэ жэлые болон Жабар үбгэн, Саһан хүүхэн хоёртой уулзахаяа тэсэ ядан хүлеэдэг. Үбэлэй эди шэдитэй үльгэр соо ородог юм. Бусад оронуудта Шэнэ жэл яажа угтадаг, тэмдэглэдэг гээшэб? Вот, Англида, Англиин Жабар үбгэн Санта Клаус. Жабар үбгэн — это Дед Мороз, а? Ойлгоно же, а? Санта Клаус гэжэ нэрэтэй. Тэрэ улаан хүртэгтэй, сагаанаар хүбөөлөөтэй малгайтай юм. Санта Клаус пеэшэнэй хоолойгоор гэртэ ороходоо, каминда үлгөөтэй хатаажа байһан оймһон соо ойгомторгүй алтан хашарһануудые унагаажархиһан ха. Тэрэ сагһаа үхибүүд үглөөгүүр ялагар оймһон соо бэлэгүүдые олдог болоһон ха. Тиимэ оймһонуудые үшөө үүдэндөө, үгы бол хүүгэдэй ороной хажууда үлгэдэг. Санта Клаусай заабол бэлэг асархын тула хүүгэд тэрээндэ ба Рудольф бугадань пирог, печенье үлөөдэг юм. Саашань Бразилида Шэнэ жэл яагаад угтадаг бэ? Шэнэ жэлэй үдэшын хүн бүхэн Иманжа гэжэ нэрэтэй морягуудые аршалдаг бурханиие хүндэлдэг, тахидаг юм. Тиигэхын тула тэдэ шубуун дэн, сагаан сэсэгүүдые абаад ерэдэг. Эдэ зөөринүүдээ модон онгосонууд дээрэ хэжэ, далайда табихадаа, һанаа хүсэлнүүдээ шэбшэдэг. Хэрбээ шубуун дэнгүүдээ унтарангүй байбал, Иманжа бурхан үргэл абаа, тонай һанаһан хүсэлнүүдынь бэелүүлэгдэхэ гэжэ этигэдэг. Тиихэдээ Иманжа бурханда тонай сагаан удаа, шэхэр, сабуун, ам сагаан сэсэг бүхы бэлэгдэдэг. Далайн уһанда табиһан сэсэгүүдээ эрье руугаа бусалбань, Иманжа бурхан бэлэгүүдые абаагүй гэжэ тоологдодог. Тиимэһээ ерэхэ жэлдэнь дахяад үргэл бүтээдэг. Соо Францада яагаад угтадаг бэ, хөөрэхэм гөө? Ванда. Яагаад угтадаг бэ?